Mra geh nau rŭng. Tâm kham phung, sĭt nau rŭng tâm kham phung yơh. Tâm kham tâm hot yơh. Bu a du blă du bleng ôm jêng, jêh ri mâm mra jêng. Kônh sem hên kônh chan mâm mra jêng tơ lah kan bu nơm. Ô, nê, kan bu nê pôl bu gĭt sŭt nê, nê dơm rê. Ta bar hê a bai yŭ ir ngŏk jêk, bu bă rê ngơch ba, nê ba. Yên bar hê a bai jêk bu mưch. Rê oh nô kônh wa lĕ, nau he ƀư ta Brah Ndu lah lơi ƀư rngot Brah Huêng Ueh. He uănh tâm Mathiơ, tơ lah he ƀư rngot Brah Huêng Ueh, mâm he mra jêng oh nô kônh wa. Tơ lah he ƀư rngot Brah Huêng Ueh, mâm he mra jêng, he uănh tâm Mathiơ nkô̆ 12, trong 31, trong 32. Tâm ndrô sŭt Mathiơ, he ling ndrel, tơ lah he ƀư rngot Brah Huêng Ueh, mâm he mra jêng. He saơ, he uănh ndrel tơ, trong 31. Tât trong 32. Brah Yêsu ntĭt ma nau hôr êng. Ƀon bri hađăch Brah Ndu mâu, nâm bu du gar trao. Bu du gar trao, du huê bunuyh sŏk jêh ri srih tâm mir păng, păng jêng gar jê̆ lơn ma lĕ rngôch gar êng. Tih pa gâp uănh. Ya tâng yu ya. Ta trong 31, 32. Trong 12, trong 13 gâp uănh. Pô ri, gâp lah ma khân may. Lĕ rngôch nau tih, lĕ rngôch nau ngơi sưr bu mra yŭ ma phung bunuyh. He iăt ya. Lĕ rngôch nau tih, nau sưr bu mra yŭ, tơ lah he sưr đah bunuyh, tơ lah he tih đah bunuyh. Ok. Tih đah bunuyh. Ƀiă lah nau sưr, nau ngơi sưr đah Brah Huêng Ueh bu mâu dơi yŭ ôh. He njrăng. He njrăng, he phung chroh, he mâu dơi dŏng rplay ngơi sưr, ok. Rplay ngơi sưr, tơ lah phung i geh ăn học, sơ kô̆ ma lah gâp sưr. Kô̆ ngăn geh nau. Mi păm ŭch dơi. He gĭt đŏng nau tih Brah Ndu yŭ, nau sưr mâu dơi yŭ, mâu gĭt đŏng. Yorlah Lucifer, bu lah Satan, yorlah nau sưr Brah Ndu nklăk ta neh ntu aơ, nê bunuyh sưr. Aƀaơ he ngơi ndrăng he, he mâu dơi lah sưr ma nê, he mâu dơi dŏng từ sưr, a nô dăn yŭ he, he vơh phạm đah Brah Huêng Ueh. He mâu dơi dŏng lah từ sưr. Sưr a ndơ từ Brah Ndu rmot, Brah Satan kăl e nklăk ta neh ntu. Yorlah ta tih, tơ lah he sưr he ngơi tih đah Brah Huêng Ueh, mâu hôm geh nau yŭ ôh. Nê dê trong 31, trong 32. Jêh ri tơ lah mbu nơm ngơi mhĭk ma Kon Bunuyh, nau tih păng bu mra yŭ an. Na tơ lah nau tih, gâp tih ngơi đah kônh sep, lah nô ninh nơm an ri gâp tih. Ndrăng bunuyh he dơi geh nau yŭ, gâp saơ ma. Dŭt n'hâm kăl e nê lĕ, nah tih bâr ngơi nê, he gŭ kăl e, he gŭ dâng rkeh dê. Tâm lih, dăn yŭ đŏng, yơ̆ng ma joi ndrănh joi iăl đŏng. Joi ndrănh joi iăl. Trĕ đŏng bu lah nau rih, he hôm rih. Brah Ndu lah ti a lĕ, ƀiă lah tơ lah mbu nơm ngơi mhĭk ma Brah Huêng Ueh, nau tih păng mâu dơi yŭ ôh. Tâm rnôk aơ mâu lah tâm rnôk pakơi, ta bar lĕ. He njrăng nê. Nê gâp nti bôk nau gâp nti ôi aơ. Nau khơ Brah Huêng Ueh. Nar aơ he sĭt ma Brah Ndu, he tâm lah, he mbơh sa rmal nau Brah Ndu. Ntơm bơh nar pakơi Brah Ndu bơh mông klam dang he rmal nau tih he yŭ he chalơi. Ntơm bơh mông aơ. Oh nô kônh. Lah he vưp phạm nau Brah Huêng Ueh. Brah Huêng Ueh chalơi he. Păng lah bơh mông aơ tât nar Yêsu vănh bơh geh nau yŭ. Sơ kô̆ kăp lah kơt ri gâp tâm ntĭt nau aơ geh ma he gĭt. Ntĭt chalơi lĕ nau he tâm chră. Gĭt pe bunuyh mâu lah lĕ mpôl lĕ he nau tâm chră. Lĕ dâng he yes dê ndrel bah. Dâng lah tâm chră yơh. Ok dê, yes dê. Bu lah tât nar pakơi ri ngơi êng ri, rkŭk rkhŭl tŭ ăp ntil ri, tăk đŏng bu a tăk đŏng bu ri ngơi, mâu di, mâu di yơh. Ndơ nê bu lah, he ƀư rai nau sŏng he, he ƀư rai nau kon may he, he ƀư rngot Brah Huêng Ueh. Yơn lah, he phung chroh ê lor lĕ nau he ƀư he yes jêh, he chon mon kơ bŏk mbơh sơm ndrel bah. Em yom du ai. Lah ta kai, he rai nau nê, nê bu lah, he ƀư rngot Brah Huêng Ueh. Brah Huêng Ueh ta pŏng jêh, mông he ngơi yes nê. He Brah Ndu ta pŏng jêh, Brah Huêng Ueh ta pŏng jêh, Brah Huêng Ueh bu ndrel jêh, Brah Ndu dơn jêh, lĕ nau he nê. Jêh ri neh ntu nar a ê lor he ê sămƀŭt ma ndơ he dăn nê, păng geh chữ ký nê, geh tâp pŏng nê ndrel ma bu ôh, geh xác nhận nê ma bu ôh. Ma bu dơn. Tơlah mâu geh nau nê. He phung chroh nau he mbơh sơm Brah Huêng Ueh jêng ndơ tâp pŏng. Tơlah he rah nau nê. Brah Huêng Ueh jêng ƀư rngot Brah Huêng Ueh, uănh Brah Huêng Ueh mâu khlay. Nê i nau khlay he klach mâu a nê jêng lah. Ntil bar lơi ta ƀư rngot Brah Huêng Ueh ôh. Ntil pe he uănh tâm Galati đŏng. Ntil pe, he uănh tâm Galati nkô̆ 5 trong 22 tât trong 26, bar trong. Ti ăp păng lah, ƀiălah play bơh Brah Huêng Ueh pô aơ. He uănh, play bơh Brah Huêng Ueh pô aơ. Nau rŏng, nau maak, nau đăp mpăn, nau srôih, nau rah rơch, nau blau ƀư ueh, nau răp jăp, nau dơ̆ rbăn, nau di keh, mâu mâp geh nau vay dơi buay nau nây ôh. Ta trong 24, mbu nơm jêng ndơ Brah Krist, păng jêng jêh dơr nglay săk ndrel ma nau păng kơnh jêh ri nau păng ŭch ta si tâm rkăng. Tơlah he gŭ rêh ndrel ma Brah Huêng Ueh, ăn he hăn tĭng nâm Brah Huêng Ueh lĕ. Lơi joi nau lư n'găr mâu nê nê, gay ma tâm mâu nach ndrăng băl ôh. Jêh ri lơi kơnh nuih ndrăng nơm ôh. I nau khlay Brah Huêng Ueh ntĭnh ma phung he. He phung chroh nar a gâp lah ƀa he jêng nau ang. He ŭch mbơh sơm, he văl mbơh sơm, mbơh sơm ăn gay Bunong geh nau tâm rnglăp. Gay geh nau tâm băl, geh nau tâm rnglăp băl, geh nau he ŭch nau nê. Brah Ndu đòi hỏi tâm he phung a, oh nô, he jêng nơm leo nau ang. Mâu geh lah kônh Sep du huê leo nau ang. Mâu geh nô Chan du huê leo nau ang. Păng nây jêng tâm tang ăn ma Bunong. Lĕ rngôch mpôl hăn ngih Brah a tâm kan he Bunong lah ngih Brah he jêng nơm leo nau ang. Ê lor leo nau ang Brah Ndu lah ti a mâm păng lah. Play ăn he sŏk bơh play Brah Huêng Ueh. Ăn he nau rŏng. Nau rŏng nê, he njrăng nâng nau rŏng dŏ a. Yor ma nau rŏng nê, he pă đặt điều kiện he tĭng nau păng. Ê ma du dŭ nơh, gâp ê lor bơ̆ bơni. I bơ̆ than di ngơi gâp mâu lăn leh ma păng ma bruă. Ơ bơ̆ bơni, dăn prăk ma bơ̆ bơni lơi. Kăl e bơ̆ nênh may nê gâp kơl may âk, ndrel may kơl, gâp dăn prăk may pham, văn rŏng rŏng deh. Ô, may geh prăk may lah may ŭch rê may hăn a jay gâp a he. May hăn anh gâp a, nê păng lah. Nê bu lah đặt điều kiện, nê ba. Ŭch tĭng păng rmơp ăn may prăk, nê ba. Nê bu lah đặt điều kiện. Nau rŏng he nar a tâm ban nau nô. Ăn he rŏng ma bu rlăng chia veng, yom he rŏng rê. Pă đặt điều kiện he tĭng nau păng. Nau rŏng ma ndơ pă ŭch he ăn, ma ndơ pă dăn he ăn, ma ndơ pă kơnh he nta. Nê lah nau rŏng. Bri nau rŏng he tĭng ma. Jêh ri nau rŏng tâm phung he nar a, oh nô, tâm Brah Huêng Ueh ŭch ma leo ang tâm kan he tâm nau rêh he phung chroh. Nau rŏng, nau maak, nau đăp mpăn, nau srôih, nau rah rơch, nau blau ƀư ueh, nau răp jăp, nau dơ̆ rbăn, nau di keh, nê jêng lah play bơh Brah Huêng Ueh. Nê jêng nau ang nê mơ jêng lah bu blau tĭng ma he. Nau rah rơch ma bu, nau ƀư ueh ma bu, nau ăn nau đăp mpăn, ma nau đăp mpăn he gĭt đŏng. Jêh lah nau đăp mpăn kơt ia yơ. Dên sa lah, kônh Sep đah nô Chan geh nau sĭt dah lah yơ. Khân păng tâm kan gâp ndât yơ geh nau. Kônh Sep nkoch a gâp, ba nô, oh kônh Chan mâu ueh ôh. Jêh ri nô Chan ri nkoch a gâp đŏng kơt a kônh Sep ueh ôh. Jêh ri mâm jêng Brah Ndu lah ăn nau đăp mpăn. Gâp jêng nơm phung chroh bơh Brah Huêng Ueh, gâp ăn nau đăp mpăn khân păng bar hê. Tơlah he mâu geh ôh phung chroh nau ta gâp ngơi nsŭk nô Sep, gâp ngơi nsŭk nô Chan, bar hê tâm kăp. Sĭt tâm kăp nau ta bu mra ƀư rai kan he. Nê i khlay nau he chroh Brah Huêng Ueh. Sĭt gâp tăng jêh gâp ăn nau đăp mpăn. Nau nê mâu geh nau he srôih. Mâu lah moh nau Brah Huêng Ueh ăn gâp khuyên kônh Sep, khuyên nô Chan, ăn khân păng jêng dăch lơn đŏng. Nê bu lah ăn nau đăp mpăn. Nar aơ phung he oh nô, tơlah geh nau êng êng bu tât đŏng ăn ma he, nguay đŏng bu thử thách nau chroh he đŏng. Nau tâm lah tâm djrel bu, nau mâu ueh bu tât ma he, di đŏng he njrăk bu, he njrăk bu mâu lah he ăn nau đăp mpăn bu. Tơlah he.